ایوارده عیسی مثلأنٚ امرأ اوشأنَ بفرمأسته: آسمانٚ پادشاهی ایتأ شاهَ مأنه کی خو پسرٚ ره عروسی بیگیفته. اون خو نوکرأنَ اوسه کوده تا کسأنی‌یَ کی دعوت بوبوسته بید، دوخوأنید کی جشنٚ دورون حاضر بید. ولی اوشأن نخوأستید کی بأیید. ایوارده نوکرأنٚ دیگری اوسه کوده و بوگفته: کسأنی‌یَ کی دعوت بوبوستیدی بیگید هسه بیساطٚ جشنَ مهیا بوکودم. می گابأن و چاقٚ چله گوساله‌یأنَ سر وبم و همه چی آماده ایسه. پس بأیید عروسی. ولی اوشأن محل ننه‌ییدی و بوشوییدی. ایتأ بوشو خو مزرعه میأن و اویتأ خو کارٚ سر. بقیه‌یم اونٚ نوکرأنَ بیگیفتیدی، اذیت و آزار بوکودیدی و بوکوشتیدی. شاه وختی بیشنوسته، اونَ غیظ گیفته. خو سربازأنَ اوسه کوده و قاتلأنَ بوکوشته و اوشأنٚ شهرَ به آتش فأکشه. بزین خو نوکرأنَ بوگفته: جشنٚ عروسی آماده‌یه، ولی کسأنی کی دعوت بوبوسته بید، لیاقتٚ شرکت کودن نأشتیدی. پس بیشید شهرٚ میدانٚ میأن و هر کیَ بیده‌ییدی دعوت بوکونید تا بأیه عروسی. نوکرأن بوشوییدی کوچه‌یأنٚ سر و هر کیَ بیده‌ییدی، چی خوب و چی بد، خوشأنٚ امرأ بأوردیدی و عروسی تالار مهمانأنٚ جا پورَ بوسته. وختی کی پادشاه بمو، مهمانأنَ بیده، ایتأ مردأکَ بیده کی لیباسٚ مناسبٚ عروسی دونکوده‌بو. اونَ وورسه: ای رفیق، چوطو بیدونٚ لیباسٚ مناسبٚ عروسی بمویی ایه؟ او مردأی جوابی نأشتی. او وخت پادشاه خو نوکرأنَ بوگفته: اونٚ دس و پایَ دودید و بیرون تاریکی میأن تأودید، جایی کی گریه کونیدی و خوشأنٚ دندانأنَ سر به سر سابیدی. چونکی کسأنی کی دعوت بوبوستیدی زیادیدی، ولی اوشأنی کی اینتخاب بوبوستیدی کم ایسیدی. بزین فریسیأن بیرون بوشوییدی و کس کسٚ امرأ مشورت بوکودیدی کی چوطویی تأنیدی عیسایَ خودشٚ گبأنٚ امرأ به دام تأودید. اوشأن خوشأنٚ شاگردأن و طرفدارأنٚ هیرودیسٚ پادشایَ عیسی ورجه اوسه کودیدی و بوگفتیدی: اوستاد، دأنیم کی تو آدمٚ صاف و صادقی ایسی و خودا رایَ هوطو کی ایسه یاد دیی و هیکسٚ جا نترسی، چونکی آدمأنٚ ظاهرَ نیگاه نوکونی. پس تی نظرَ امرَ بوگو، آیا قیصرَ مالیات فدن روایه یا نه؟ عیسی اوشأنٚ حیله‌یَ بفهمسته و بوگفته: ای ریاکارأن، چره مرَ ایمتحان کونیدی؟ ایتأ سکه کی شیمی مالیاتَ اونٚ امرأ فدیدی، مرَ نیشأن بدید. اوشأن ایتأ سکه‌یٚ 1 دیناری عیسایَ فدییدی. عیسی اوشأنَ وورسه: نقش و نامی کی ا سکه رو نهه، کی‌شینه؟ جواب بدییدی: قیصرٚ شین. بفرمأسته: اونچی کی قیصرٚ شینه، قیصرَ فدید و اونچی کی خودا شینه، خودایَ فدید. وختی عیسی گبأنَ بیشنوستیدی، تعجب بوکودیدی و اونَ بنه‌ییدی و بوشوییدی. هو روزٚ میأنی صدوقیأن کی مرده‌یأنٚ دوواره زنده بوستنَ اینکار کونیدی، عیسی ورجه بموییدی و اونَ وورسه‌ییدی: اوستاد، موسی امرَ بفرمأسته کی اگر ایتأ مردأی بی‌اولاد بیمیره، اونٚ برأر وستی خو بمرده برأرٚ زنٚ امرأ عروسی بوکونه کی خو برأرٚ ره نسلی باقی بنه. امی میأن هفت‌تأ برأر ایسه‌بید. اولی برأر عروسی بوکوده و چون تا وختٚ مردن زأکی نأشتی، خو بیوه بوبوسته زنأکَ خو برأرٚ ره باقی بنه. هطویم دومی و سومی تا هفتمی برأر. آخرٚ سر او زنأکم بمرده. هسه بوگو بیدینیم، روزٚ قیامتٚ میأن او زنأی کویتأ جٚه او هفت‌تأ برأرٚ زن به حیساب ایه؟ چونکی همه‌تأن اونٚ امرأ عروسی بوکوده بید. عیسی اوشأنَ بفرمأسته: شومأن گمراییدی، چونکی نه خودا کلامَ خوب شنأسیدی و نه خودا قدرتَ. قیامتٚ روزٚ ره نه زن بریدی و نه مرد بیدی، بلکی همه‌تأن آسمانٚ فرشته‌یأنٚ مأنستن بیدی. ولی در موردٚ قیامتٚ مرده‌یأن، مگر نخوأندیدی کی خودا شمره چی بوگفته؟ اون بفرمأسته: منم خودایٚ ایبراهیم و خودایٚ ایسحاق و خودایٚ یعقوب. اون خودایٚ مورده‌یأن نییه، بلکی خودایٚ زنده‌یأنه. مردومأن وختی عیسی گبأنَ بیشنوستیدی، اونٚ تعلیمٚ جا قاقَ بوستیدی. وختی فریسیأن بیشنوستیدی کی چوطویی عیسی خو جوابٚ امرأ صدوقیأنٚ دهنَ دوسته، ایتأ جا جمعَ بوستیدی. ایتأ جٚه اوشأن کی معلمٚ شریعت بو، ا منظورٚ امرأ کی عیسایَ بدام تأوده، اونَ وورسه: ای اوستاد، پیله‌ترین حکمٚ شریعت کویتأیه؟ عیسی جواب بده: خوداوند تی خودایَ تومامییٚ تی دیل و تومامییٚ تی جان و تومامییٚ تی فکرٚ امرأ محبت بوکون. ان اولی و پیله‌ترین حکمه. دومی حکمم اولی حکمٚ مأنستن مهمه: تی همسایه‌یَ تی جانٚ مأنستن محبت بوکون. تومامییٚ موسی شریعت و پیغمبرأنٚ نیویشته‌یأن ا دوتأ حکمٚ جا بمو. هو وختی کی فریسیأن دورٚ هم جمعَ بوسته‌بید، عیسی اوشأنَ وورسه: شیمی نظر در موردٚ مسیح چیسه؟ اون کی پسر ایسه؟ جواب بدییدی: داوودٚ پسر. عیسی بوگفته: پس چوطو داوود روح‌القدسٚ الهامٚ مره اونَ خوداوند دوخوأده؟ چونکی داوود گه: خوداوند می خوداوندَ بوگفته: می راستٚ دس بینیشین تا تی دشمنأنَ تی پا جیر تأودم. اگر داوود اونَ خوداوند دوخوأنه، چوطو تأنه اون داوودٚ پسر ببه؟ هنٚ وسی هیکس نتأنستی اونٚ جوابَ بده. و بعدٚ او روز د هیکس جرأت نوکوده عیسی جا ا جور سوالأن وورسه.